Oh, accattativilla, guarda, ci chiamo Pione, oh! Bologna, 2 euro e 70 a Bologna! Avete avvicinare che è la roba buona, eh! Sapete che è roba buona! E buonasera! Sta dicendo, buonasera, a quanto la vende sta frutta? Oh, Cicireddu, ciao, Cicireddu! 2 euro e 70, ciao, Rogno! Capisca, eh! E non mi dice che non è fresca, perché mamma! Perché la verità, ma anche i porci non vanno Ma capite, se passiamo alla coscienza, se no va, eh, ma manda 1 euro. 1 euro e 58, ma accatta. Non c'è ogni, ma con lo mio non pone euro io, che va dicendo, va. Dai, stiamo scherzando qua, roba buona iaiu. Ma che sta roba buona, eh, oh, ancora, oh, ancora un poco sparta sta cosa. Sentite, Sebastiano, aspettate un minuto, eh, calmatevi e calmatevi. Vi do un bicchiere di vino prima di parlare, eh. Ma che c'è? Roba buona, bevete, bevete. Bevete ca è salute, ci arriflettete, vai. Ma andai avanti! Vuccetta, amico mio. Te n'è rimasto ora! Ma pozzo dare a 2 euro e non ci dicete a nuddu, eh! Buona, pigliatela, pigliatela, che è buona, vai! Non ci dicete a nuddu! Perché a borsa, piglia, vai, che ci dà a signore, vai, venga, venga! A borsa! Chi non si mangia. Siamo con noi con Giovanni Spicuzza e la sua canzone inedita. Stavolta vi farò sentire Mpari Paulu Calabrisi. Ecco a voi Giovanni Spicuzza. E a telefonata m'arrivau. Sì, prontu, mpari? Va beni, ora ci u stai dicennu. Picciotti e signurini, buonasera a tutti. Un cunsigghiu ca vi dugnu, soprattuttu i signurini, vi faciti sta tarantella e nun pinsati cchiù a nenti. Siti pronti tutti ccà a ballari sta tarantella? Così i mariti si ni fuivu, la pusanza è chista ccà. E la sposa e li parenti su comu e scarpi stritti, ca cchiù stritti che tiniti e cchiù mali vi sintiti. Ehi! E abballati, abballati sta tarantella ro Calabrisi. L'ha scritto Calabrisi, mpari Paolo Calabrisi. L'ha scritto Calabrisi, mpari Paolo Calabrisi. Ehi! Picciotti e signurini, nu cunsigghiu ca vi dugnu, nun mi faciti ziti cu stu euro e cu sta crisi. Cu meni ca aspittate, vi faciti sta tarantella e nun pinsati a nenti, né sordi né parenti. E abballati, abballati sta tarantella ro Calabrisi. L'ha scritto Calabrisi, mpari Paolo Calabrisi. L'ha scritto Calabrisi, mpari Paolo Calabrisi. Ehi! La nanna cu lu nannu ricurdavunu i so tempi, ca erunu cchiù beddi ed erunu cchiù cuntenti. Senza euro e senza crisi, a pallavunu a saluti di la gente di li santi, di la gente di li santi. Ehi! E abballati, abballati sta tarantella ro Calabrisi. L'ha scritto Calabrisi, mpari Paolo Calabrisi. Si nni iva e si stancava, mpari Paolo Calabrisi. Si nni iva e si stancava, bona Paolo Calabrisi. Ehi! Eccu, sta tarantella è dedicata a mpari Paulu Calabrisi. E cu nu bicchieri di vinu di Montepruccianu dell'Abruzzu vi salutu a tutti quanti.